Mi na nyɔ ɖɔ mɔ lɔ o sénateur lɛ kpokpo ata din ɔ, o hɛnnumɛ yetɔn, asi yetɔn, o vi yetɔn e gbɛ ɖo xwe 21 lɛ kpokpo ata wɛ na ɖo o passeport diplomatique mɔ. Mi na nyɔ ɖɔ mɔ lɔ o xojlawema lɛ ko wa agba mitɔn ji egbe ba yi azan 12tɔ avivɔsun xwe fo ko atɔn nukunɔ kpotɔ mɛ mi tin te tɔn. Bon, Le Patriote wɛ ɖɔ mɔ lɔ emi na ɖɔ patriotisme sin o xo ɖe mɔ. Mi tɔn sɔn finɛ kpowun, Le Potentiel ji wɛ mi na yi na mi haɖokpo haɖokpo bo na ɖɔ na mi ɖɔ mɔ lɔ e nyi hwɛɖɔgbasa, e nyi Agbomɛ tɔn, mi na nyɔ ɖɔ mɔ lɔ o régisseur e nyi Savɛ tɔn din ɔ, ye ɖɔ hwɛ nɛ sɔ bɔ fi e mi te fi din ye ze yi do gankpa mɛ mɔ, bɔ e kan do fi le: Tribunal d'Abomey, le régisseur des recettes de Savè placé sous mandat de dépôt. Mais ye lɛ ɔ, ye lɛ ma yi mandat de dépôt amɔ, o dagbe wɛ ye lɛ mɔ mɔ. Le Matinal ji wɛ mi na yi na we kpowun bo na ɖɔ na we ɖɔ mɔ lɔ, nu dagbe wa na nyɔnusi lɛ mɔ, nyɔnusi lɛ din wexɔmɛ ɖe ja na bɛ din lɔ, o gbetakɛn lɔ tɔn din lo, nu e nyi arrêté ministériel lɔ etɔn wɛ Le Matinal e ɖɔ emi na ɖɔ matinalement to egbe afɔnu mɔ bo ɖɔ mɔ lɔ, e kan do fi: L'exonération des filles généralisée dès la rentrée 2026-2027. Nu ɖe ɖɔ xo de go lɔ, Le Matinal kan do fi le bo ɖe nyɔnusi lɛ do fi bɔ ye mɛ kpo to nuko to kaki mɛ mɔ. A na yi ɖɔ sɔn bibɛtɛ, sɔn finɛ kaka sɔ yi terminale wɛ ye mɛ kpokpo ata nyɔnusi lɛ ye ma na su o wexɔmɛ kwɛ amɔ. Bon, Le Béninois Libéré e ɖɔ nugbo wɛ, le gouvernement Wadagni généralise l'exonération des frais. Bon, wɛ Le Béninois Libéré kan. Bon, Les 4 Vérités e wa mɔ ɖɔ nu enɛ ɖe bayi wɛ o togan mitɔn te lɔ, e kpɛn kpɔn mɔ, a na yi ɖɔ mɔ lɔ o doto ɖe sin hudo wɛ o to mitɔn ɖo wɛ nyi Romuald Wadagni mɔ, bon, e kan do fi le: Gestion efficace et efficience des ressources publiques, le président Romuald Wadagni, un vrai docteur pour le Bénin. Nya na nyɔɛ a xɔ Les 4 Vérités egbe tɔn. Matin Libre wɔ wa mɔ bi ve bɛ sin toxɔ gbonu bo wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ ye di zɔnlin, ye hɔn wezun, e nɔ wa dagbe na mɛ bɔ ye sɔ nɔ mɔ akwɛ de mɛ na lɛ yi gbɔn. A na mɔ hia to o Matin Libre egbe tɔn mɛ mɔ. Daabaaru wɔ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ nu e to jijɔ to gbɛ lɔ mɛ bɔ e to ɖiɖiɔ lɛ, a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ to to mitɔn mɛ din nu e yovo ylɔ ɖɔ risque climatique et stratégie d'adaptation. A na mɔ ɖɔ mɔ lɔ to to mitɔn mɛ mɛ ɖe lɛ tin e nɔ ylɔ ɖɔ o corps des volontaires, ye lɛ din ɔ ye de o titomɛ ɖe do o te mɔ, bɔ titomɛ tɛ ka wɛ? Nya xɔ Daabaaru egbe tɔn, a na mɔ nu mɔnkɔtɔn hia de mɛ bɔ a na mɔ ɖɔ mɔ lɔ e nyi nukɔntɔ ɖemɛ lɛ tɔn, Joseph Djogbénou, e wa yi e nyi Avrankou sin toxo lɔ mɛ bo wa ɖɔ Yédénou Adjahoui lɔ, kpɔn gbe ɖe mɔ, Yédénou Adjahoui ye ɖo na ze bo na bayi bɔ e ɖo na biɔ e nu e nyi ye na to flinflin kaka doyi doyi mɛ. E wa kan do fi le, wɛ Le Témoin atui mɔɛ ɖe bayi nu mɔnkɔtɔn bo kan do fi le: Avrankou, première édition de festival Massè Gohoun, le président de l'Assemblée nationale, Joseph Djogbénou, appelle à inscrire Yédénou Adjahoui dans l'éternité. Ye ɖo na inscrire tɔn wu wɛ zɔn bɔ nuyiwa mɔnkɔtɔn do tin, bɔ enɛ lɛ kpokpo ata a wa mɔ ɖɔ La Nation e wa ɖɔ nyi e kpɔn enɛ lɛ bi emi mɔ ɖɔ mɔ lɔ o to mitɔn din lɔ e ze e nyi nuyiwa etɔn lɛ kpokpo ata bo ze do wɔn ji bɔ e da wɔn wu wɛ e kan do fi le: De la Cour constitutionnelle au Sénat, le Bénin réinvente ses équilibres institutionnels. Mɛ ɖokpokpo din na nɔ akpaxwe tɔn bɔ o to mitɔn na da wɔn, nyi gbɛzan yɛsu tɔn na da wɔn. A na ze kwɛ towe kpɔn 12 bo na xɔ xojlawema lɛ bo na mɔ nu ɖe kan de mɛ lɛ, bɔ a na sɔ to kpikpɔn to kan ji to gɔnu madama tui tɔn lɛ kpokpo ata, TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, bɔ nyi amɔ nu lɛ nɔ zin fɛnsu lɔ na mi wu wɛ zɔn bɔ mi nɔ mɔ gan bo nɔ to lɛ kpo bayi, bɔ a na nyɔɛ ɖɔ Asɛnu kpodo Ange Jomaki kpo wɛ zɔn bɔ a do mɔ nu lɛ kpokpo ata kpɔn bɔ Vijlɛ ɖɔ ni yi sɔ.